Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. Граждан обществоез азинтон ужпумъёсты эскеризы Приволжск федерал округе пырись улосвылъёслэн тӧроссы Пермьын. Ужрадэ пыриськиз элькун тӧро Александр Соловьёв но. Кенешонлэн валтӥсь ужпумез — кун тӧрлыклэн граждан обществоез но коньдон поттӥсьтэм мерлыко огазеяськонъёсты азинтыны юрттон амалъёс. Пумиськонын некоммерческой луись огазеяськонъёслэн туспуктэмъёсынызы адӟытон радъямын вал, соос пӧлын тросэз Удмурт Элькунысь. Шарканэз Дэбесэн герӟась сюрес кемалась ӧз тупатъяськы ни. Туннэ бадӟым машинаос отчы сюрес лэсьтон материал ворто. Инвожо толэзе Урдумошур гуртысь кык ульча сюресъёсты но Тыло гуртысь кык урамтӥ кошкись сюресъёсты тупатыны Тыловай муниципал кылдытэтлы 1 миллион манет висъямын вал. Гудырикошконэ Урдумошур гуртэтӥ кошкись Шаркан — Дэбес сюресэз выльдон борды кутскозы. Кӧльыен тырмытэм бадӟым машинаос Урдумошур гуртысь шор ульчатӥ нунал ӵоже ворттыло. Соосын сэрен ик уродмиз сюресмы, шуэ Юлия Кардапольцева. Али пӧсь шунды дэриез куасьтӥз, нош кот куазен мынӥсь-ветлӥсь техника нӧдылӥз. Тулыс автобусэн бертыкум, выйылӥз но со. Туж кема сылӥмы. Вот, тракторен поттылӥзы сое. Озьы. Сыӵе урод сюресмы. Нырысетӥоссэ кӧльыен тырмытэм бадӟым машинаосты гуртын улӥсьёс тулыс адӟизы. Гурт сьӧрын сюрес лэсьтон материаллэсь гурезь кылдӥз. Гуртоос чидатэк витё сюрес лэсьтӥсьёсты. Шуизы, это, гудырикошкон толэзе, август толэзе лэсьтозы шуса. Ми оскиськомы. Ми же оптимистъёс. Ваньзэ уродэзлы ум оскиське, ӟечезлы гинэ оскиськомы. Осконын уло интыысь кивалтӥсьёс но. Туэ гуртсылы 265 ар тырмонзы пусъён азьын кык пичи ульчаоссэс тупатъязы. Кык сюрес выльдӥськиз Тыло Чорко гуртын. Ар бырытозь Урдумошур гуртысь шор ульчатӥ кошкись сюресэз но одно тупатозы. Та сюрес, кудӥз туннэ Шарканэз и Дэбесэз огазея, со туннэ уг ни чида сыӵе грузопотокез, кыӵе машинаос туннэ кошко. Тупатъямын тосты но, всё равно мыно 50, 60 тонна груз но, а та грунтовой сюресъёс, со сюресъёс машинаослы уже уг ни тупало. Шаркан — Дэбес сюрес вылын ужъёс йылпумъяськем бӧрсьы выльдӥськонэз витё Дэбес ёросысь Ӟаско но Як гуртъёсы мынӥсь сюресъёс, озьы ик та гуртъёсысь ульча сюресъёс. Светлана Конникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ватсалом на: ар бырытозь элькунын 22 но ӝыны иськем гурт сюресъёсты лэсьтыны чакламын. Та ужъёслы Россия коньдэтысь 220 миллион манет висъямын, эшшо 115 миллион кутӥськоз элькун бюджетысь. Ижкарысь Сарапул каре нуись сюрес вылысь кызьпу арамаез мукет интые выжтозы. Кызьпуос отын 75 ар сыло ни. Верало, та кызьпуосты сюрес дуре Быдӟым ожысь бертэмъёс быремъёсты буре вайыса мерттӥллям. Соос 200 пала, но берло дыре кызьпуос сюрес вылэ пограны кутскизы. 3 ар талэсь азьло пограм писпу сэрен куинь автомашинаос аварие шедизы. Кызьпуослэн арлыдзы бадӟым ни, мугорзы но гырко луэмын, шуо ӧнерчиос. Та сюрес Камвыж доры нуэ. Со усьтӥськиз ке, ветлӥсез уката но трос луоз. Соин ик сюрес лэсьтӥсьёс та люкетэз выльдыны, паськытатыны чаклало. Писпуосты курано луоз, нош соос интые выль кызьпу арама кылдоз Дэри ёросысь Изгурт котырын. Сое мерттозы Быдӟым тыложын быремъёслэн чыжы-выжыоссы. Калык дружинникъёсты страховать карыны араз быдэн 500 манет висъяськоз муниципалитетъёслы. Калык дружинникъёсты утетан ужпум азьвыл ик кутскемын вал, но татчозь йылаз-пумаз вуттэмын ӧй вал. Соин сэрен али интыысь аскивалтон ёзъёсын 162 гинэ дружинникъёс утетамын. Нош оглом соос 600-лэсь трос адями. Со сяна, Удмуртиысь кивалтэт калык дружинаосты азинтон понна элькун коньдэтысь 1 миллион 700 сюрс манет мында субсидиосты люкылӥз. Коньдон мыноз дӥськут, оргтехника, канцеляр вузъёс басьтыны, ужан интыосты арендае басьтэм понна тырыськонъёслы. Уксёез интыосы келялозы, муниципал бюджетъёсысь но валче вылысь коньдон висъязы ке. Гуртын радлыкез чаклало волонтёръёс. Пичи Пурга ёросысь Курег гуртын кылдытэм волонтёр группа, отчы 10 пала школьникъёс пыризы. Соос азьын сыӵе ужпум: гурт шулдыръяськонъёс дыръя куноосты пумитан, автомашинаослы султыны инты возьматон, порядокез чаклан. Нош огшоры нуналъёсы волонтёръёс азьын мукет ужпум сылэ. Быдэс гуртын сяськаос мерттылэмын, тужгес но трос соос клуб котырын. Будосъёсты утялтон, жуг-жагзэ урон, вукисьтан та вакытэ волонтёръёс понна валтӥсез луэ. Ми со сяськаосты мерттом, утялтом, вукисьталом. Со сыре чебер будозы. Сяськаос кулэ адямиослэсь мылкыдзэс ӝутны, чеберлы. Кияса ёросын азьветлӥсьёс пӧлын Кияса агрокомплекс. Огазеяськонын скалъёссэс возь вылэ уг поттыло, нош йӧлзы тырмыт, нуналаз куинь пол кыско. Сыӵе лыдпусъёслы инъет сётэ «Монокорм» выль технология. Соя гидын улӥсь скалъёсты быдэс ар ӵоже вож сиёнэн сюдыны кулэ. Программазэс быдэстон понна али хозяйствоын тырмыт жалем турынъёсты дасян бордын пыр-поч ужало. Жалем турынъёсты утялтыны мыло-кыдо потӥсько, шуэ Кияса агрокомплексын тыршись Сергей Бронников. Воргоронлы выль кунсьӧр комбайн оскизы, корт валэз кужымезъя азьветлӥсьёс пӧлын. 10 час ужаськоме тани бусыен. Со ял карыса но, марыса но. Ну, 400, 500 тонна поныськом. Ой, 20 арес. Сеннажез. Мукет бригадаямы тани кык комбайн ужа. Вылез и вужез. Соос огназы сомында лэсьто, а та огназ каре. Ай, кыкназ сомында каро. Таиз огназ каре. Жалем турынъёсты утялтыны мыло-кыдо возьёсы пото агрокомплексысь мукетъёсыз тыршисьёс но. Турынзы удалтэмын, сеннаж гектарысь 120, 150 центнер. Турын куд-ог бусыосын гектарысь 20 центнерозь басьтыны луэ. Автопарксы немец комбайнэн сяна мукет техникаен но выльдӥськемын. Выль трактор басьтӥзы 3022, широкозахватный косилка КПР-9 и выль грабли басьтӥзы «Крона», немецкий производство. Туэ зарплатаен но, этот, обижаться уг кариськы, мужикъёс, может, со но влиять каре. Кылем арлэсь сярысь милям зарплатамы туэ умойгес намного. Тазьы ушъяськыны луонлык кылдӥз туэ, хозяйствое выль кивалтӥсь вуэм бере. Солы луыса ик жалем турынъёсты утялтонъя но ёросын азьветлӥсьёс пӧлы потӥзы. Ю-тысьсы но чакламъёсъя узыр шепаськыны кулэ. Озьыен, умой азинскоз пудо вордон но. Двигаемся вперёд. Да, в этом году есть план выйти на 6000 литров от одной фуражной коровы. Ну и мы также параллельно наращиваем поголовье дойного стада. Нош со понна уно ӟечлыко жалем турын дасяны кулэ на. Агрокомплексын планъёссыя 13 000 тонна сеннаж дасяны. Туннэлы 70 процентэз ужъёс быдэстэмын. Турын 660 тонна турнамын. Огъя ёросъя но лыдпусъёссы шумпотто. Милям заготовленными одӥг на одну условную голову 9,5 кормовой единица. Со, мон думаю, показатель неплохой. Турын ми дасямын 46% ни от плана. Сеннажмес ми тоже районный планмес лэсьтӥськом ни. Планзэс быдэстыны дыр вань на, шуо агрономъёс. Нош али зоро куазьлы шумпото. Ю-тысьлэн шепаськон дырыз вуэмын. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь 8000 пала быдэ вуымтэосты ужен интыяны чакламын. 14-ысен 18 аресозь пиналъёслэн дышетсконзылэсь ваньмон дыре коньдон поттыны луонлыксы кылдоз. Уждун вӧзы котькуд нылпилы ватсаса уксё тырыськоз элькунысь ужен интыянъя службаысь, ивортӥз ужъя но миграция политикая элькун министр Надежда Гобская. Тырыськонъёслэн оглом 5,5 миллион манет пала коньдон висъямын. Котькуд пинал 1000 яке 1500 манет ватсаса басьтоз. Туэ 5 толэзь ӵоже 3000-лэсь ятыр быдэ вуымтэос ужен интыямын ни, со чакламезлэсь ог 40 процент луэ. Одӥг ласянь, пинал ужаны ас киын поттэм уксёлэсь дунзэ валаны дышоз, мукет ласянь, ваньмон дырзэ пайдаен ортчытон, уждунэныз аслыз кельшымон вуз басьтыны луонлык. Ижкарысь Геннадий Красильниковлэн музей-квартираез гужем шутэтскон нуналъёсы но тыро-пыдо ужалоз. Татын туннэ ньыль пумо экскурсиос кылдытэмын. Удмурт но ӟуч кылын программаос сӥземын удмурт классиклэн улон сюресэзлы но гожъяськон удысэзлы. Витё музее нылпи садэ ветлӥсьёсты но, соослы выжыкыл амалэн «Жил-был писатель» нимо возьматон кылдытэмын. Туэ тулыс гинэ ужаны кутскиз егитъёслы сӥзем аудиоэкскурсия. Кылдытэмын туала амалъёсты чотэ басьтыса, егитъёслэсь куронъёссэс чотэ басьтыса, крезьгурен, крезьгурез егитъёслы кельшымон кадь, соин ик и экскурсиез но не тазьы, не вашкала сяменгес, ми уже палэнтӥськиськом ни со амалъёслэсь, туала сяменгес. Сарапул ёросын элькун гурт шудонъёслы берпуметӥ дасяськон ужъёс мыно. Ӵошатсконъёсты сӥё-дано усьтозы 6-тӥ пӧсьтолэзе. Элькун ужрадэ кужымзэс возьматыны мыныны дасясько Шаркан ёросысь спортсменъёс но. Пӧртэм спорт ӧръёсын вылӥ быгатонлыксэс возьматыны шарканъёслэн луонлыксы вань. Татын кужмо спортсменъёсты дасяны пичи дырысенызы кутско. Солы черкогуртын сяна гуртъёсын но луонлык кылдыто. Ёросысь тямыс муниципал кылдытэтъёсын стадионъёс лэсьтэмын. 250, 300 метрен бызьылон сюресъёсы асфальт вӧлдо. Эшшо одӥг сӥльвир кыдатон инты туэ Шарканлэн шораз спортъя выль огъет ӝутӥзы. Добрый день всем. Лично частный спортзал, частный спортзал. Туж бадӟым али отын, значит, тренажёрный зал. Цокольной частез тренажёрный зал. Условиосыз тоже умой. Душевой, с раздевалка, с чисто вообще тренажёрный зал, со оло мар быдӟесь, ну, платный со, о ведь. И вылӥяз 24 на 12 спортивный залмы. Со тоже платный, но уютно со, балконэз но вань. Хоть маиз ваньмы ту шудыны. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе, пумиськытозь.